Arah lalu ae. Nde iya mampu jadi botak kan. Aneh nabuh ni nah. Hai, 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 welcome back to Wavalza Famora Channel ya. Ini sama Bang Lemes, ini satu ya, namanya Bang Fikri Lemes. Dia orang kecapean, dia apa ngonten aja dia. Kita sakit. Makanya kita lemes. Sakit nu istirahat, ndek kecimolan. Tadi kan dia nelpon Rodet, Lukis, Sama nggak, rancang apa? Iya, bahasa Indonesia anu nih. Bahasa Lomboknya 150.000, jadi ya. Gimana? Innalillah. Iya, kalau itu di sana, bahasa Lomboknya 150 itu karong wah, Bang. Apa jadi? Tiara lagi tidur, guys. Ada mami lagi anu apa? Lagu apa dia? Hah? Lalu. Lu bae anu sama lagu. Bosen, terus kena sama ini, toko, bagus pada toko itu. Request lu, no. Lagu apa, Ulin? Ulin. Ulin. Lagu ape tuh, tuh orang satu request no? Benci bila kesayang. Ende reggae. Benci sangka ku sayang. Benci sangka ku sayang lah kita. Reggae tadi request. Tetapi akan sanjaya. Apa tuh tuh ada mulai tuh? Ah. Tahu. Nih lagu ini serem lagu. Aku bukan pahlawan berparas tampan, sayap-sayap hangus terbakar. Kalau menang semuanya aku lakukan. Angkat gelas kita bersulang. Orang pengantin anak lo terias nih, ya, palang. Sai. Ini hati seorang ibu tersentuh. Ayo deh, bilangnya. Palatan nih. Dalam ingatanmu. Ah, ya, tadi. Pokoknya lamun deman senjari masih lagu keno Sasak memang aja. Jangan bilang kalau kalian Duhan sah, bagus suaranya, Bang, merusak dunia. Terima kasih. Nih, suruh penyanyi sekek ada vokalis baru no, no, mantep no. Sana kena mana nih? Tiara. Aku ngecas. Lindungilah aku dari aku sayang, lindungi. Saya dan penyanyi baru Mas Opan Dahram. Aneh dong, aneh. Kamu ada dagang satu tongo. Ada nelpon ke? Engkau apa, jarak antil 5 senti. Nah, kan, nah. Di kontak kan ini, ini yang pegang. Sayapmu dan rasakan perih di dunia bersama. Tabengan, guys. Temen ada pemain julu-julu dan ada bawa tuh iya mana baru ini. Para pemain pedangdut ya bener, ada yang dia. Bedangdut meno. Maksudku nih, nih pas lagu dangdut ya mana-mana. Tabengan nih lek Sayong, guys. Ayo dah ke sini kalau mau mampir kita, guys. Kita lagi Woi, apa nih, bos, lu, grup, lu? Hah? Ai ini sini. Apa nih? Nah, ai ini kan dia gila. Yang ai ini kita dengan Pikiran utama jadi saudara. Bang, kenapa jadwal kecimol se-NTB tiba-tiba sepi hari ini, Bang? Ya, nggak tahu siapa yang tukang posting. Andre Balada ndak? Mungkin kalau Andre Balada ndak posting, mungkin nggak ada kuotanya, guys. Dalam main kan ya. Atau Putra Harapan main, jadinya dia sibuk, nggak posting. Ditahan oleh dari anu, pencatat. Panas HP. Ya, lagi main, mungkin dia Putra Harapan, jadinya dia nggak bisa catat jadwalnya hari ini. Dia juga personil. Ada balas bos we, apa tuh nih? Ketiana betul ini. Dende, wah, ada yang bersangkutan berbalas. Bermejerin. Makin gemuk Kakak Tiara. Oh, bukan, yang gemuk itu anu itu. Itu Bang Roy itu, nah, bukan Tiara yang itu, itu Tiara tidur dia. Nah, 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 nah. Itu Tiara itu. Yang itu yang silver itu Bang Roy. Bang Roy Kelicikan Audio, KCK. Jelaput dan request Setan Anarki tie, Jolin. Ini kan baju mulak lah, teman. Pokoknya setiap Megantara baju mulak tuh juga, guys. Itu ya udah perkumpulan itu lah, orang baju mulak. Pasti warna DPS juga nih. Orang baju mulak tim baru nih seleng itu. Side, Mbak, side penyanyi mesa mun di apa ini. Aku doang sih yang nonton itu. Ini aja langsung pengantin nge-request sama lagu sana. Enggak ada, kalau kece mere seneng. Nyimpen ku denger lagu ini ke bagus songkat nah, enggak mau saya mulak. Sampai ya, lagu India ya DJ ya kan. Apa kena? DJ mereka taheno nih gue. Ende, iba aku nak jero enggak. Yang baru gue screenshot nah, channel gue. Screenshot di sana. Berarti dia nang dengar le anu berarti irama. Dan sana dengarnya nih, iya sih screenshot sana ini. Ambe tarang. Channel tuh aja. Deni ya. Channel ga? Deni anu, aku ndak dengan tahu. Channel anu aja. Channel kocet. Channel tidak diakui. Nah, sana ini. Iya sih screenshot. Apa ke? Oh, iya, nek deh. Iya, sin boy ya. Lagu audio asli ne. Asli, saya original, saya nggak mau pakai audio. Yang mau request lagu silaq. Weh, jamaah, ite beketuan ni, ape lagu solah nani, coba info. Inah, jauh lagu anuq ne, Malik. Nazia jauh, Nazia lancar. Ini dia tetap jauh. Jende bekelam bareng tet lek aku. Ah, anu, dulu lah. Ini lalu kan diulah ya, kebeli suara. Ah, sekarang anu. Eh, keyboard no. Ya roroq niye, no roroq. Ya. Buat kamu ke? Ente mah. Pire watt ni, Maq? Anu ni. Pire watt ni, Maq, casan, Maq? Ih. Udah, ada lagu ya. Dia perhatian. Dia kan dekat. Ya Allah, ya Allah. Panasnya, coy. Kita lagi istirahat, guys. Minimal sogel salira ayuna, ayuna di mana? Ayu nani na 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 na. Mbak, mana mana mi dua cinta pas sogel. Kakak mau nanuq jaq. Kak, iye ini mi dua cinta telor. Ambe. Ini. Kak, kan aku sebut tamen nih. Kak, kembe pajoan ke? Coba sidem kembe pajoan gitu. Kagak sih ada mana-mana ke sana. Angkaq ape, Jaruno? Mana-mana mi dua cinta besekiq solo salira ke mi dua cinta. Angkaq demen merariq dengan terus nono masih bajang. Leya, leya, ya, leya. Iya, kaya ninan. Setiap orang yang licik dengan kejahatan pasti akan menerima. Astagfirullahaladzim. Coba salah dia aku nyanyi. Salah, om tahun batur. Salah lain. Lembe, Salahnya lembe. Ela ela menyanyian, om tahun apa kelaim. Kan yaran Tahu bae ya kelaim. Yang termasuk anuq no, anggota-anggota penghuni anuq no no. Masalah YouTuber, jadi masalah penyanyi. Ah, iye aja. Masalah YouTuber sih lakukan itu kan sesama. Ini kentur ya. Eh, dah. No, iye. Iye resiko no. Am celak-celak menek kerja tetep pas deh, nah, tambah casan. Ndak tangka dendeq kentur ya. Ah, salah ini meq. Ngesensi ni. Nyeken sensi HP. Isaq jelapan saq menini wan konek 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 sekediq sentrum tamaq mbak tetung kuq. Ngedrop bat ya. Kirim. Jemaq aku tuker ye posu. Apa? Anu cok yang den, anu cok utama aliran sekediq-sekediq no. Angkaq jemaq aku tuker engke be ke nanu ke. Nunggu biar ana. Masih deh nani terus sopan sekediq-sekediq, laguq nini sepang no berembe deh. Sakit tangan ngemplong bareng. Najaq ne. Nek no kanuq no roroq. Ndeq nini masalahnya monyong ne roroq. Menek no nek ne kena ini pak cok ini. Cok murah nih ya. Hei. Eh, oke, ini kena ada. Sini doang jadi ni 500, aku baraq 499 wajib otak doang. Setengah juta. Mauq tak HP sekeq sini doang ini, ngancang ini Allah Taala. Malah tali yang kemasi. Embe. Ini dalam. Pira? Lima yu. Oh, sorry lah. iPhone lo kena aja. Embe. Eh, pire-pire aji ne? Pira na beli? Bare motor. Nah, sama juga. Kembali 12.000 nih sudah. Pira aji ne? Kabel doang nih. 30. 125 aji ne ni. Kabel doang nih. Agak ni otak doang 500 mah ape? Apalagi otak lah, otak yang besi beli nih. Kita roh. Otak. Eh, robot aja. Aji lima lah. Ini nak, ini kalau mau jadi 15 nih. Ape minyakne ini weh? Ape minyakne? Pertalite. Pira seliter? Beli, beli.